Ama ina olif tata anbi manekan Usif Yesus, hit taekuk tein anbi lasi Mapaloli Nekaf nako kanal YouTube YKB Uab Meto. Nahun na' tiat nen a'an, alakit onen. Syukur Usi, natuin anbi tabu i hai mi'ekum tein henati am nen Maniwa am Knino. Tun taut ma mbab kai anbi tabu i tal nabalbal. Amin. A'an Knino le' tet nen in nakan nak Usi es nafena. Mabeti anbi Masmur nakan 127, ma in a'an tupus mabeti anbi nela 1 le' in hanan nak: Kalu hit Usi es ka nafena ume, luman masona neu ale atoni le' anmeup nahel henati nafena. Kalu hit Usi es ka npanat ma anpao kot, luman masona neu ale kanan apaot ma ababat sin. Ama ina olif tata anbi manekan Usif Yesus. Anmui nan kase mese antekat nak arsitek. In mepu neno-neno es antui ai angambar ale kanan ume-ume meo asin. Anbi tabu mese leke in angambar nan ume mese. In kiso, in natenab nak tuis ma gambar le' in antui nani masan nes. Es nane in nloim henati ume le' in nafena pap mese namneo-namneo pap mese on le' tuis ma gambar le' in anmoe nani. Bi nane in ka nbisa nmeup in mese, in butu atoni bian henati anbab he nahakeb nani ume le' in antui ma angambar nani, pap mese on le' in antui nane. Es nane in naim nan tukan mese le' ansoi sulat ma ansoi gambar nok alekot, henati kalu leko atoni le' i es anfani on atuis, ma in es anfani on afena neu tuis ma sulat le' in antui nane. Bi nane in napen ababat le' antekat nak tukan nakaf, he nafena nani ume le' in loim he nafena. Ama ina olif tata anbi manekan Usif Yesus. Anbi A'an Knino le' tatnen, na Masmur ai na Daud namena kit nak hit mansian, hit ka tbisa tmeup hit mesef. Hit butu hit bia ai hit aok bian. Nes ma nfin, sokal Usi es anfani on ababat ma antun takus neu kit. Leka hit he tafena ume, sokal Usi es nafena kit. Sokal Usi es anfani on apaot ma atun takus neu kit bi ale kanan hiti monik. Hit tatenab taneo ale kanan lasi alekot, mes kalu hit tatenab atfani on mansian ma atdalkan hit hine mansian, hit ka tmampu fa. Hit butu hit Usi, henati hit Usi es anfani on afena, anfani on ababat. In es antun taku kit, henati hit tafena ka ntani ale kanan lasi le' hit loim he tafena. Bi nane em ne alakit atson laitok teu hit Usi, henati In es anfani on afena bi hiti monik, bi ale kanan lasi, nako tabu i talantia nabalbal. A'an Knino antun kit on nane, ma alakit onen. Syukur terima kasih Usi neu Ho A'am. Bab ma tun taku kai bi ale kanan lasi le' hai mitenab, henati minaoba anbi hai monim, nako tabu i talantia nabalbal. Amin. Kais atnikan henati at like, at subscribe, atpoa ma tbatin hit bia sin.